Yoˇnaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 1056 leh 1059 awˬ hk'aw. Yoˇnaˆ bon lawˬ hkawˇ. Yoˇnaˆ lehˬ, ngaˇ lonˉ goˉ peuˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, G'uiˬ sha htaꞈ bon chi hk'e lawˬ ve yoˬ. G'uiˬ sha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ kuˬ leh, nawˬ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, suh mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ taˍ leh, nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ, ngaˬ kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ naˉ jaˇ kuiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ tawˍ lo baˬ keu laˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ caw zuhˇ chehˇ taˍ leh, uiˍ jaˇ ve g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hk'oˆ lo taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ dawˇ taˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ hk'oˆ hoˆ beh taˍ leh, ngaˬ lehˬ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw cawˬ ve mvuhꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ, hk'aw hkuiˉ peuˍ lo yaꞈ e leh, miˬ guiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve Jawˇ mawˇ G'uiˬ sha-oˬ, nawˬ lehˬ naˉ jaˇ kuiˬ lo ngaˬ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ leh la paˉ neˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ lehˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hk'aw lo nawˬ geh gaˬ peuˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve chaw hui lehˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ka muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ toˉ tanˇ leh, ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e te tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awˆ ve teˇ ceuˬ G'uiˬ sha geh laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬ sha lehˬ, ngaˇ lonˉ oˇ ve htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, Yoˇnaˆ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pawˍ lo ca hpeꞈ baˬ tcuh ve yoˬ.